I kikup tu ka teal sia, hia bun kim song hong bang mai na. Sumpi piakna le Pathian thupha, ci na kong sien ka pia. Lai Thiangtho simna tu sia, bulphu bel sia Malakhi alian 3, ano 8-10 hi na, ta sia kong sim tu a. Filipi alian 4, ano 17 le 19 sia sia a tawpna kong sim tu hi. Masa phit na, Malakhi alian 3, ano 8-10 hi na. Hi ta, a kizo thu simna zong ah, a ki a ti man na simsa hi na ve. Kan ve sim kik tu hi. Tua hi le, thu khat hong dong tong, mihing khat in Pathian a theam tu sia a kilawm tu ziam? Kilawm bek ngawl hi. Hi napi no in kei nong theam uh hi. Bang in maw, ci nu hi. Sawm ah khat le sumpi piakna sung ah hong theam nu hi. Note tung ah hamsiatna khat hong tung hi. Banghangziam cile, minam buppi in kei nong theam uh hi. Biakinn sung ah an tam mama om thei natu in, sawm ah khat a cing hong paipui ta un. Kei hong sin ta un, vantung khelki te ka hong tu a, na pha namcin te kicing tak in hong buaksuk na mu tu hi. Lai Thiangtho simna, Topa na, i vekpi ben a tham na Topa piaksak tahen. Amen. Ap na khan ne pa tong ma. A nungta tawntung, na theampo a piangsak, na theampo a bulpi le na theampo a na a hi, kote biak vanglian Topa Pathian awng. Tu ni Topa nangma i thupha theampo na na hi na. Nangma tung pan ngawl in kote bangma hi thei ngawl, seam thei ngawl, vawt thei ngawl, nga thei ngawl hi na te, na thu bu hi mar khi. Tung tawn in, Topa nangma nong hil natu dei in, Topa Jesu min suang in, suang in kong au, ka biak Topa Pathian awng. Amen. Hi na, hi Lai Thiangtho sia hi zaza zong hi. Ciang na, pawlpi sung bang zong a hi, piakna taw kisai sia. Ma, tatak ma zong, a pia pawlpi zong ki hi thei tu, ci na la me ding hi. Hi thu ka son ciang na, pawlkhat na, sumpi piakna ma ngawl hong sa tha, hi ka tom hong na, ci tha sia sia nu le, ta sia taw kisai ngawl. Bang ziam cile sumpi piakna sia pawlpi pawlkhat bang na, tha sim ma son le le. Tha sim kha le bang son, pawlpi zong. Ci na ei sia tu, pawlpi pawl zong piakna sia ki son ngawl lai hiang kai ve. Hi ta na sumpi piakna taw kisai sia son tu, a wa nei ke hi, vaipuak nei ke hi sia ma ka son hi, ci sia sia, a masa phit bel na, nong telsak tu na ka dei hi. Ciang na, i piakna taw kisai dong na, i sumkeampa, ta sa pa dong na. Sia da kom sum a lai ka dong ciang na, sumpi piak i la hi, hong ci na, hong lak ciang na, sumkeampa dong na, sumpi piakna taw kisai na, bel kau mai na, i piak da tek dong lai, hong pe tek tu ming hi. Pe ngawl khi, ni hui ci na a hi ngawl lang, eima na sia sawm ko sia khat i piak le i piak ngawl sia, eima khat le khat maw, eima ki dok tu na ki zo wa, ci na, masa phit bel na kong son nuam hi. Hi na sumpi piakna taw kisai na, nam nga, ngaisut tu nam nga kong phe nuam hi. Bang ziam cile khat na, sumpi banghang ki pia ziam, ci thu lu. Ciang a ni na, a kua te i piak tu ziam sumpi sia, kua te piak tu hi ziam, kua te pe tu hi ziam? A thum na, koi sung ah pe ta, bang hun ah pe tu hi ziam? A li na, a piak dan tu sia koibang tu ziam? A nga na, sumpi piakna sia thu nga na hi, ci na. Kong son nga ta maw, ta maw tel i na, Lai Thiangtho zui na kong son suk tu hi. Kong son tu hi. Sumpi bang ki pia ziam ci le, Thuhilkikna a lian 14, a no 22 sung ah, na lo an pan hi zong, na hul na khawi sung pan hi zong, na nga theampo sung pan in se sawm sua se khat sia a tuam in na pua vun ci in kong min la hi. Banghang ziam ci le Thiampi ma, Thiampi a lian 27, no 30 na le 32 na i en ciang in, i lo sung pan a piang te zong, se sawm sua se khat sia Pathian in keima a hi. Ciang in a na hul na khawi theampo sung pan zong se sawm sua se khat sia keima a hi, ci va ngei hi. Hi ta na i nga sung Topa in hong pia thupha sung pan se sawm sua se khat sia ei a hi ngawl, Ama a. Tasia a ki pia. Se sawm sua se khat sia i piak ciang zong Pathian pia ki ngawl a, Pathian Ama a sia i piakik hi. Tasia i pia bua hi le eima, a leilot ki sua, a theam ki sua. Tasia Malakhi a lian 3 a no 9 sung ah, hong theam nu hi, a ci sia tua sia hi. Sumpi a man pia, pia ngawl ci sia, se sawm sua se khat sia ei a hi ngawl, Ama a hi, keima a hi, lo sung pan a piang hi zong, hul le khawi sung pan a piang theampo i se sawm sua se khat sia keima a hi. Ama a sia Ama pia kik. Ama a hi sia Ama pia. A nei sia Pathian hi ta na, a nei sia tung i theng bua le, ei sia a leilot, a theam hong sua, a ki sua hi, ci sia ka son nopna hi. Ciang in a, Pusuakna a lian 22 a no 29, Pusuakna ma 13 a no 2 sung ah bang na ci ziam ci le, nidang lai tang lai in Pathian Ama leitung ah om in a, tua hun lai tak in bang tapa cil le na hul na khawi sung pan in na ngan no a suak masa te, a cil theampo zong keima a hi ci in pau hi. Hi na ei lei sung khong tu lai tak an ki ci ngawl lo ki tho ngawl. A zia an ci lo tho te bang ki zen le, a masa phit bel, i ta i nei zong tapa cil sa hong ngen hong hi. Tapa cil tanu le ci bo hi, bo la ci thong thong ta. Tapa cil, tapa nei te, tapa cil te bang sia Pathian i pia. I pia bua le zong Pathian a lungkim ngawl tu dan hi ngei bo maw. Pha phan na ta sung om te tanu i nei pia ta le, ni le. Ma tapa te, tapa i nei, tapa cil sia Pathian in keima a hi, banghang ziam ci le, i ko i khawi sung pan zong ngan no te a suak cil peuma sia keima a hi ci. Hi ta na tuni sia, a thupi mama Pathian a te sia Pathian ma, Pathian in keima a hi, a ci te Ama tung ma piakik tu sia Pathian deina hi, ci sia, banghang sumpi ki pia ziam, ci thu taw kisai in kong son nop hi. Ciang a ni na ah, akua te pia tu hi ziam? I piak tu sia akua ziam, ci taw kisai in, Lai Thiangtho sung ma bulphu in i en suk tu a. Piancil 14 a no 20 na sung ah bang na ci ziam ci le, Abraham in ngal sim in a ngal te khut sung pan in ngal te i van hi zong, nei sa hi zong a sut theampo sung pan in se sawm sua se khat sia Melchizedek sia pia hi ci. Melchizedek sia kua ziam ci le thiampi pa hi. Tua lai hun lai tak, Abraham hun lai tak, thiampi pa sia Melchizedek, tasia tung ma pia hi ci. Ciang in a Piancil a lian 28 a no 22 na sung bang na ci ziam ci le, Jakob in a, Pathian awng, nong piak sa thupha theampo sung pan in a, se sawm sua se khat sia kong pia kik tu khi hi ci kamciam hi. Hi ta na Abraham zong in se sawm sua se khat pia, Jakob zong in se sawm sua se khat pia hi ci sia hi Lai Thiangtho te ni pan in i mu thei hi. Tua zawk ciang in, Thuhilkikna a lian 18 a no 1 sung ah bang na ci ziam ci le, Egypt ngam pan in a, Kanaan ngam zuan in a Kanaan ngam a thet uh ciang in, a leitang Israel ngam sua Kanaan ngam teng sia hawm hi. A hawm ciang in, bangbang hawm ziam ci le, Joshua in Levi te sia lo ngam pia ngawl a, mun pia ngawl in a, noma i nga sung pan in se sawm sua in se khat na piak uh sia ne tu hi ci, tasia ta na leitang pia ngawl a, ngam pia ngawl a, lo pia ngawl a, se sawm sua se khat ne tu in Levi te na tat ma hi. Levi te ci ciang in tua hun lai tak in thiampi nam te hi a, Levi suan te sia thiampi nam hi a, biakinn sung nasep na hi zong, bang theampo i theampo hi zong, Levi te in seam hi man in, na dang seam ngawl lo tho ngawl tu in a, Ama na bek seam tu in a deina ah Levi te lo ngam pia ngawl in a, inn mun pia ngawl in a, Israel mite a nga sia sung pan, se sawm sua se khat sia Levi te pia hi ci. Hi na, tu hun ciang hi le, Levi, Thuhilna 26, 12 sia om lai. Bang ziam ci le tasia sung ah, a cing zaw hiat na ngan, Levi te bek na ci ngawl in a, bang kua teng na ci ziam, Levi te na pia vun a, ngam dang mi te ci bek na. Lai Thiangtho sung, ngam dang mi te ci. Ngamdang mite a ci nop na sia tua hun lai tak, Israel ngam pan Kanaan ngam a zuat lai tak, amate Israel hi ngawl, khual pan hong pai hong theng thak te sia, an neak tu, zintun na tu zong bang zong haksa tu hi man in a, sumpi se sawm sua se khat na pia vun ci hi le. Ciang a thum na, tanga te le meingong te ci. Ci nop na in a bang ziam ci le nuntak na haksa te hi zong, tanga te meingong te a pa taw, a ta taw om ngawl te hi zong, tua te in nga thei. A zia, hi sia en ki ciang ngamdang te ci sia sia, lam khat pan in ngaisun le mission nasep na hawng, mission nasep na hawng. Tua sia ta in tu lai tak hun taw et kik ciang in, hibang ciu teu in ki pia ngawl ahihang, ei bang ma ki pia ziam ci le, se sawm sua se khat sia biakinn ah ki paipui a, pawlpi upa te in sim a, pawlpi upa te in keam a, a zeak na tu zong pawlpi upa te in koibang zeak tu hi ziam ci zeak kik maw, tua sia sia lam man tu hi le. Hi ta nidang hun bang li lian ci sua thei ngawl. Ahihang tu hun in i zak nan ciam man in a, a thupi sia sia, biakinn theng tak, biakinn thet zawk ciang a, i nga teng sia i zeak kik na a pai na tu san a pai tu, a man tu, tua sia thupi tu hi ci sia sia. Pawl in ka dei, pawlpi pawlkhat te in se sawm sua se khat sia, hu ngen om le zong pia cibang khawng hi zong, ol tak in pia pai zing khawng zong om thei kha tu hi. Tabang khawng te zong, a ma pai na tu, a ma thet na tu i thei bua hi le, i sumpi zak na sia a man ngawl kha tu sia sia, ei pawlpi i kidop tu zong thupi hi ci zong ka son nuam hi. Ciang a thum na, koi sung ah peak tu, bang hun lai tak peak tu, tua sia zong tu. Pawlkhat in sumpi peak nuam te bang khat ahihang a, thei ngawl sia thang, se zang tu kha, zang tu kha, se pia ngawl sua kha le om thei kha ci le. Zang ngei kha ziam om thei ve. Hi ta in, Malakhi alian 3 a no 10 ah, biakinn ah an tam mama om thei natu a ci sia bang hi le, biakinn theng tu ci nuam hi. I sumpi te biakinn theng tu ci na, biakinn theng hamtang tu a, First Corinth alian 16 a no 2 na zong bang in ci ziam ci le, mi sim in a, ni sim in a ci, sum pawlkhat koi tuam pai valian in a, nga na taw kizui in khen khol vun ci. Valian ci la keima ve la hi. Koi tuam pai ci le, koi tuam pai valian tu a hi lo. Koi tuam pai valian sia in tua sia a tuam koi, tua sia sia tham dong ngawl ciang a Nipi masabel ni pia thei. Pawlkhat in Nipi masabel pia ngawl hi ciang a, khen pai lian ngawl hi ciang a, khen kik tu ciang tawm sa kik zaw ci khawng hi zong, a zak na tu tam zaw hi ciang, khen pai ngawl hi ciang a, i sumpi a ma na tum thei nawn ngawl hi maw. Cibang khawng om thei kha. Tua sia ta, tua sia thu tung ve tawm kong son kong hi na maw. Ei mama zong ki en siat thei na. I koi tuam pai lian le in Pathian a tu ci sia tawng thei kik bale pa. Bang ki a pia, i thin sung taw i piak ciang, hi sia Topa atu hi, Topa a hi, Ama a hi ci ki pia hi ta in, lawng thei kik bale maw. Pia pai tu Nipi masabel sia a, tua sia sia Pathian dei na hi ci sia sia ka son nuam hi. Tua ahi ta in i nga an hi zong, van hi zong, sum hi zong, na theampo sia se sawm sua se khat peuma sia, koi tuam valian te, i koi zawk ciang in biakinn ah Nipi masabel ni in i piak, ton tung tu sia Topa kammal, Topa dei na hi ci sia sia, a thu thum na son nuam hi. Ciang in, i piak dan tu. I piak dan tu sia se sawm sua se khat thu le zong son nawn kul vet ngawl. Bang ziam ci le Ama a hi lo. Keima a hi ci Pathian keima a hi ci tang hi ta, i piak bale thiam ki lo. Pia hamtang tu a, i piak hamtang tu sia se sawm sua se khat le son nawn kul ngawl. Nga za za sung pan tuat tak piak tu hi. Tua sia ngawl a sumpi i ci ciang in, se sawm sua se khat ngawl long sumpi i ci sia sung tu, ei bang collection ki nei ve maw. Collection bang sia sumpi ve. Sumpi bang long i piak tu, i thupha san tu tua sia khawng hi tu dang lo. Se sawm sua se khat sia Ama a hi, i piak bua sia hi le, thupha hong pia ngawl bek dom ngawl hong hamsiat tu lai tu hi maw, thu Malakhi thu i sim ciang. Hi ta le i piak hamtang tu, tua sia sia son kul vet nawn ngawl in a. Tua sia zawk ciang se sawm sua se khat zawk ciang a, i piak sia sia sumpi. Nam ni om maw. Se sawm sua se khat Topa. Tua zawk ciang a i piak a dang te sia sumpi ve. Sumpi piakna taw kisai sia a, teng ah in pawlkhat thum khawng nam thum khawng son nei la. Sumpi khong ki mangil thei le lam khai. Nung nipi ka dang ka mangil a, te hau pa mun tha ni. Nung pu zo ti, hau mun pu hile, te tu zong ka piakkik la sam mawng. Hi na, sumpi pia sia keima, a sum dei sia hau pa. Pathian in a koisia sang tu ziam, hau pa sang tu, kei sang? Tabang zong om thei hi. Hi ta na hi va teu ma ka puak sia ka piakkik tu ma hong sang ngawl hang kei tu piak zia ba kei tu. Ka ci nopna in a, ngual sung khong i pua, i piak sia zong, i lo ba tel bale, ei piak i ngawl hi. Tabang om thei a, tasia zong i ngaisut tu. Eima ma, eima sung pan ma, eima nga sung pan ma, piak hamtang tu sia Pathian dei hi, ci khat na. Ciang in a, pawlkhat in a sum a khon ciang a, ka zak ngei, ong bi lam di. A phut sa sumpi khe bang khe suk a, a sumbung ngawl. Tasia bang sia lap nang pia ma, lungman wai pia ma. Ka zak hi kong son zong tu sia. Hi ta na tabang te Pathian te ciang ham thong i ciang Pathian in a hong thiam zaw a ci sia hong ci tatak tu ma hi. Pia buale, i dei buale, dei ngawl ki ci tu zong, kong pia tu ngawl ki ci tu zong. Hi ta na Pathian le i kipiakna sung ah Pathian taw kisai i nei ngawl, thumanna i nei ngawl. Lai Thiangtho sung ah tam bel sia thumanna hi. Thumanna i nei buale Pathian in a, Pathian tung thu ba ki ma ki ngawl. Pathian in a ei sia, a ti ma hong ci ngawl hi, ngi nge hi. Tasia ta na piakna thupi hi ci teu ma na, sumpi zong i pia ta na, pia tu na, pha tu hi ci na. Ciang khatvei keima hibang in bang ziam ci ka na i maw. Church khat ka hok kikhawm in a khat ah ta za. Thu khat lui lam, chairman pa in a bang ziam cile, tua ni sia sumpi ka mangil ci. Sumpi ka mangil ciang a, keima chairman hi ciang a, mai taw liu lo ciang a. Sumbung khon sia in a, sumbung khon te in a, ka sum keima ka ip khong ka sawk, ka nung ip ka sawk, ka mu bua, ka hia ka sawk, ka mu bua. Nung sik theampo sawk zo ka zu ka mu mama bua. A sum khon sia pa la ding tentan top hi. Tasia lam ah sum khon tentan khong ding bua hen a, kan po hen a, sum a nei to lak ile a hi thei ha. Te pawlpi lung to la le ciang a, ama lung thei ki thei la le. Hi ta na sia a mai zumna sumpi piakna taw kisai a son sia hi. Ka thinsung tang le lam le. Hi ta na ka e ve sia, i piak thei ngawl hun, ci ni piak ngawl hun na om thei tu hi. Tabang khong sia piak hamtang tu hi ngawl. Lai Thiangtho sung om din ni na. Pia nana tu ki hi ci zong hi ngawl. Thinsung pan a piak nopna thinsung, deisakna taw i piak sia Pathian in a dei hi ci sia maw. Tasia ka ci nopna hi. Ciang in a, sumpi piakna taw kisai in a, se sawm sua se khat bek hi ngawl in a, sumpi dang te zong i piak ciang in a, hi piakna te zong, mailam sia pawlpi kipan hi ciang in a, tu pa kipan ciang, tu ni zong in a, ku ta pa in a, van leina tu ci hong son hi maw, van leina tu khong zong, hi va po i sum a val teng i pia nuam le om ngawl tha tu hi zong. Van leina tu in a ngaisun takpi i ngaisun takpi hile, nipi khat i nga, nipi ni i nga, i nga sung pan a tuam ah i koi pian bale, i khol pian bale ki nga long va tu maw. Hile tabang ma piakna sia, sumpi piakna khat. Van leina tu khong zong piakna khat ma hi. Tu music instrument leina tu khong te zong, khat in a kei pia tong ei hong ci khat om le hong piakna ma, ki lungdam te ma te. A pia zong ki om le tu hi ve. Hi na tabang dang. Hi na tasia bek zong ngawl in a, ei tu lai te i zak ngawl lai hi, khutpham tang. Khutpham tang ci ciang in a khutpham sia, nupi te in a an a huan ciang in a, khut hum khat la sia, khutpham tang ci a koi sia. Pawlpi lian te bang khut hum tang a koi. Khatvei a huan ciang khut hum khat koi tawntung sia, a nei ciang ai mama phai. In a tabang khong te zong mailam sang tu nupi khong te taw kikum tu ve hing. Khong ti khong phot pu tu. Sum ma nei tu khong ki don pu tabang khut hum tang khong zong ti bai hong pu tu maw. Tasia zong piakna khat, Pathian tung piakna khat. Sia bang ma in a, lungdam sumbung ci. Lungdam sumbung sia pawlpi tam mama in a zang in a, a tam zaw sia nupi te mai, nupi te sum donna khat hi in a. Lungdam sumbung ci ciang a, teng ngan nai na, i tate lai awng ciang in a, ka lungdam to mai. Sia lungdam sumbung so ci, sumbung nei ciu teng tu hi ve. Sumbung nei ciu teng sia in a, ka lungdam hang in a tu ni piak ma khia tong ei, lo la ma khia tong ei. I nei za hi la na, i nei za ba hi ngawl. Eima ki lo i sa, i lungdamna za khia tu hi. Tua ngan na ma ci khong pau te, mi lian khong i pau thong lei le, a khong te ma ni maw te maw. Tam ma khia po tha te i cing zo na, i lungdamna za taw khia po te, i cing zo lei le. I lungdamna za taw khia po te. Tasia ta na i cing zo, i dei za taw, i lungkimna za taw khia. Lungdamna sumbung ci khong te zong i nei kul tu, inn sim zong i nei kul tu, i lungdamna ciang, ka cidam boi, thu ngen hi, a tu dam zo, kei ciang ka lungdam hi ci a khat i khia le thu om thei maw. Tuni tha sum sang, kei ciang ka thum sang sum, ka lungdam hi. Tu i bawl le zong, lungdam huai thu, inn sang pan dam bang thu za, kei ciang ka lungdam hi, ka khia tu. A kilawm i sa za khia ci te pawl sia. Tawm ta, tawm ta, tawm ta khia sia. I lungdam sumbung sia i cing thei ve a, tawm mai taw i pawl i pawl. Tua khong te zong i practice tu, i sin tu maw, tua khong te zong sumpi piakna khat hi. Ciang faith promise ci na. Upna thaici kici maw. Upna thaici ci khong te zong, i upna khat, i tupna khat, i sawmna khat tung ah, upna thaici i piakna tungtawn in a nga khong, tam mama nga ki thei maw. Hi ta na upna thaici piak dan ci khong te zong i sin tu, tua te sia son bua hi, a i lam na son. Ciang na ko ka na bang te lai. Piak ngawl zong om ma, ki piak te khong son hi. Nuntak man ci khong pia om hi. Nuntak man ci kum khat i cin ciang, nuntak man kum khat ka taw hi maw. Hi ta na, kum 60 cing zo, kei ciang Topa kum 60 hong kep taw lungdamna ciang nuntak man hi le. Tabangma kum khat sim, kum sim in i nuntakna Topa in hong khanto i ciang ci in, i piak sia sia lungdamna sum hi le maw, tabang in piak ci khong zong neina hi le. A bung te i vawt a, a lai i sum i koi zong kikoi thei le. Hi ta na tabang dan khong te mailam sang i sin ta, i pia tu. Sumpi, i lungdamna taw kizui hi zong, i faith promise taw hi zong, i nuntak man lungdamna hi zong, a tatuam piakna te zong sia sumpi piakna, sum ma ki hi man in, tasia kong sonna hi, a piak dan bangbang kipia thei ziam ci kong sonna hi. Thuhilkikna lian 15 no 9 le 10 hi, 10 ah bang na ci ziam ci le. Na piak theampo hazatna taw na pia heak vun. Ngo tak in na pia ci. Ngo tak ci sia sia, sia zong kham thu kham ci, sim khai ma ngawl, va pia tu hi le, i piak nop sia thinsung ah ka piak ka tawm, ka piak bo ka tawm, pe leng bo ka tawm, bo ka tawm ci khong hi ngawl. I lungkim tak pia tu hi. I lungkim tak pia tu, tasia sia ngo tak pia cina hi. Bek domngawl in Second Corinth lian 9 no 7 sung ah, na piak uh ciang in hazatna taw na pia heak vun ci. Piakna taw hi cibang in ngaisun in na pia heak vun. Thinsung taw, lungdamna taw, upna taw, muanna taw na piak tu sia pia tu hi ci sia sia, a piak dan ci sia taw kisai in zong ka son nuam hi. Ciang in sumpi piakna sia, sawm sua sia khat piakna sia po sia Pathian thupha sanna hi ci sia sia kong son kik nuam hi. Sim suk in a hi leng, inn ta a kilo thu ku simna zong kisim zo a. Biakinn sung ah an tam mama om thei natu in, sawm ah khat a cing in hong paipui tavun. Kei hong sin tavun, vantung khelkhi te ka hong tu a, na pha namcin te kicing tak in kong buaksuk na mu tu. I piakna tungtawn in Topa a lungdam ahile, a lungkim ahile, vantung khelkhi te ka hong tu hi. Vantung khelkhi te ka hong tu a, kong buaksuk tu hi. Hong buaksuk tu sia sia a sum a pai bek ngawl, thupha namcin te hong buaksuk tu hi. Solomon zong in Israel ngam, Judah ngam uk piau tu ciang in, bang ngen ziam, ka kiang ah bang ngen tu ni ziam ci ciang in, ciimna, pilna ngawl. Pilna sia sia zong lungkim zo tatak ngawl, pilna sia. Lu pilna om thong zo ta maw. Pilna sia sia thuak pilna bek. Ciimna ciang ngaisut thin te in ciimna. Pathian kung pan hong pai ciimna, Pathian kung pan hong pai heakna, telna, tua teng taw a dei a nget ciang Pathian in a kisam theampo pia in, hauna, manna pia in, Jerusalem biakinn zong David a sak zawk ngawl sia sak thei hun pia. Vawt theampo pia. Pathian deina sia, tu zing a Bible study i sim sia, i upna Pathian dei. Topa i sung ah upna dei. Nobleman, MP pa, a upna dei, a upna dei zawk ciang, a piak tu teng, a kilawm teng pia in, a innkuan bup in Tapidaw suak in, innkuan bup in upna kikim hi ci leng, tu zing i Bible study sia a sung bang. Tasia ta na, i piakna tungtawn in, i upna tungtawn in, i piak sia sia Topa Pathian in a thupha hong piak nop hang hi zaw hi. A thupha hong buak nop hang hi zaw hi, ci sia sia tuni in i telsiang tu in ka dei hi. Second Corinth ma lian 9 no 8 sung bang na ci ziam ci, Pathian in a i kitangsap theampo hong pia thei le, i kisap theampo hong pia thei. I nget thiam tu hong kisam hi. I nget tu ciang i piakna tu sang i piak ma i pia hi, i pia ngam, i pia. Ama tung ah kithasunna om ngawl. Pathian zong a lungkim ahile, ei i nget theampo, Ama hong pia nuam in a, kitangsap theampo hong pia thei hi ci. Tasia man in a tu ni in a ei mite kisap theampo i nga bua ahile, i kisap i ngen i nga bua ahile, a lamdang hi le tha te hi le. Banghang te Pathian in a, a kammal tungding a ti sa nei a, a mai in a hong pia tawn. Sumpi nong pia, mai man nong pia hi le, na vantung kongkha ka hong tu a, thupha kong buak suk tu hi. Hong buak suk bale, hong buak suk sia sia, hong buak suk tu hi. Eima i man na le, Ama hong buak suk, Ama ti sa nei, thuman Pathian hi ci a, ei atu hong ma patau tu khat zong maw. Tasia ahi bua, haksatna i nei, sum le pai piakna i nei a, hi le zong ngaisun tu, kidong tu. Bang kisam ziam, eima eima hi. Pathian in a hong pia ready a, Ama in a na theampo hong pia nuam hi ci. Sawltak alian 20 a no 12 na sung ah bang na ci ziam ci in a, sanna sang in, ngana sang in, piakna na man hi. Tu ni ei in a, nga tu bek hi ngawl in a, i san tu bek hi ngawl in a, i pia, a pia, Pathian tung zong pia tu in a, i piak tu. Ama hi, keima hi, a ci sia i piak tu. Tasia bangma in a piak tu kilawm, tanga hi zong, meingong hi zong, zawng vei le ngamdang mi a ci bangma in a, mission naseppna khawng, ci khawng te zong. I piak tu kilawm na mun te, i piak ngam sia sia, Pathian le in a thupi hi ci in a kong son nuam a, ha bel in a ka khup nai na Philippi alian a no 17 na le 19 na ka sim nuam hi. Hi tak ah Pathian in a hong pia nuam po le ei atu a kisam theampo hong pia tu in a ready ahina, hong pia thei ahina i sim suk tu hi. Hibang in ka ci ciang in letsong thangai a pau ka hi bua hi. Tua hi ngawl zaw in na thupha vawtsa te tung ah a khang a met a kibelap tu ka deina hi. Paul zong in a Philippi pawlpi te tung ah hibang in a piang a thu pong son ciang in a, kei atu son ka hi bua, a thangai ka hi bua ci. Noma i nasepna sa tung na thupha vawtna sa te tungtawn ci bang in, hi thupha vawtna te tungtawn in a, a met te a kibelap thei tu ka deina, thupha kong piak thua nopna hi ci ta ve. Ciang 19 na, taciang ka Pathian in Jesus Christ tungtawn in a kicing Ama hauna taw kizui in na kitangsap theampo hong pia tu hi ci. Pathian in a Jesus Christ tungtawn a kicing Ama hauna taw kizui. Jesus i nei, Jesus i upna taw kizui, Ama hauna taw kizui, i kitangsap theampo Topa in a hong pia tu ready ahi sia zong Paul in a Philippi pawlpi te tung ah na son kik in a, na ti na kha hi hi. Tua ahi man in a, piakna in a supna hi ngawl a, Topa kung pan a metna, Topa kung pan a thupha donna, Topa kung pan a, ana hi Pathian kung pan a thupha donna sia piakna hi. Tua ahi man in a tu ni ei zong, koi sung, koi sung i om zong, Topa sum, Topa i piak tu le ngual piakna, cimaw te, meingong te, tanga te i piakna theampo sia Topa in a ciamte a, a mai in a tasia tungtawn in a thupha khatsim hong pia nuam hi ci sia tu ni i sang law tu hi. A za ngai theampo Topa in a thupha pia tahen. Amen.